Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Тәглҗәхнә Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Эн өдрәс авн шин закан эклҗ көдлҗәнә. Тогтсн авъясар Әрәсәд җил болһн мөрн сарла социальн пенсь өснә. Эн җил пенсь 3,5 шаху процентд өсхмн. Мөрн сарин 1 шинәс авн Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудын, Ленинградын блокадт туссн, чернобыльцнрин болн мөч тату цергчнрин пенсь өсчәнә. Элстд 2972 пенсионермудын, тер дунд 2805 социальн пенсь авдг улсин пенсь өсхмн. Индексац автоматическ кевәр өснә. Пенсионн көрңгүр ирх керг уга. Дәкәд болхла, 3 наснас авн 7 нас күрәд уга бичкдүдин сар болһн авлһна мөңгнә зокал хүврҗәнә. 2020-гч җил баһ тетквртә өрк-бүлмүдт сар болһн өгдг мөңгнә зокал сольгдҗана. Мөрн сарин 1 шинәс авн коронавирус болсн учрар 65 нас һарһсн көдләчнрт цаг зуур больничн цаас өгчәсн зокал көдлдгән уурхмн. Болв көдлмш өгчәх улст медәтә көдләчнриг түрүнд хол көдлмш күцәдг бәәдлд орулх кергтә гиҗ келгдҗәнә. Җолач болхар бәәх улсиг бас ик хүврлтс күләҗәнә. Автодромд биш, балһснд шүүвр өгдг зокал ода эклҗәнә. Болв шүүвр җисән баһ хаалһд давулгдхмн. Элстд хойр олн давхрта гермүд эдлврт орҗана. Региона «Хальмгт гермүд тосхлһн» нерәдлһтә төсвәр тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министр Виктор Джанжиев Братьев Алёхиных уульнцд болн Элстин негдгч микрорайонд тосхгдҗах гермүдин тосхлтыг бүрткв. Долан давхрта 34-гч тойгта герт зурһадгч давхрин тоосх эрс босчана. Дотр электрическ сүлҗән болн терзмүд кегдҗәнә. 3-гч «А» тойгта негдгч микрорайонд тосхгдҗах тавн давхрта герин тосхлт төгсчәнә. Дотр эрсин шалдар, терзмүд болн пол кегдҗәнә. Эн хойр гермүд эн җил эдлврт орхмн гиҗ зуралгдҗана. Эн җил 25 олн давхрта гермүдин ора ясгдхмн. Эднәс зурһань Элстд, наадкснь района цутхлңгудар: Яшалтад, Көтчнрт, Яшкульд, Лаганьд, Ик Буурлд, Цаһан Амнд, Садовое болн Городовиковск кегдхмн. Капитальн ясврт ут тоодан 71 сай арслң мөңгн йилһгдхмн. Эн өдр региона оператормуд 21 герин проектн-сметн документацин бооца тогтав. Хальмг Таңһчин социальн предприятьмуд регионас дөң авхмн. Өдгә цагт социальн предприятьмудын то диглҗәнә. Социальн предприять болҗахан мөрн сарин 10 күртл арһлачнриг дөңндг цутхлңд медүлҗ болҗана. Зунар эдн шаңһас дөң авч чадҗана. Ямаран социальн дөң авч, яһҗ олзлҗ болхин тускар мана дарани зәңгд медҗ чадҗанат. Татьяна Ганжа 20 җил фитнес-тренер болҗ көдлҗәнә. Сүл 4 җил инструктор адаптивн физкультур делгрүлҗәнә. Студьд эрмдгтә 5 наснас авн 12 наста бичкдүд ирнә. Эрүл-менд бичкдүдлә кичәлмүд багар давулгдна. Бичкдүд әмтн дунд нег-негнләрн нәәҗлҗ, үүрлҗ өсх зөвтә гиҗ Татьяна тоолҗана. «Чайка» күүнә өслтин студь бас социальн статусан батлҗ авхар бәәнә. Энүг өрк-бүл, экнриг, бичкдүдиг дөңндг гүн медрлтә эрдмчнр Елена Арманова болн Буйнта Манжиева бүрдәсмн. Эрлһ орулҗ болхин тускар экономикин министерствин социальн сетьд медҗ, арһлачнрин цутхлңгур орулх цаас эдн белдҗәнә. Эн җил эврәннь керг делгрүлх дөң 10 шаху таңһчин арһлачнр авхмн гиҗ «Мини бизнес» региона цутхлңгин һардач Айс Манжиев келв. Энүнә тоод әмтнд дөң күргдг, йиртмҗ харлдг, мөч тату, өнчн улст, пенсионермудт дөң күргҗәх арһлачнрин бизнес орна. Эн тоод орхин төлә региона арһлачнриг дөңндг цутхлңгур эрлһ орулҗ өгх кергтә. Энүнә хөөн социальн арһлачнр шаңһа дөң авч чадҗана. Эрлһиг мөрн сарин 10 күртл орулҗ өгч болҗана. Социальн арһлач тоод орҗах арһлачнр регионас дөң авч, эврә кергән шунмһаһар делгрүлҗ чадҗана. 2021-гч җил олн зураһас бизнес дөң авчана. Тиигәд селвгин, сурһулин болн финансов нөкд авхар бәәх улс нааран ирҗ чадҗана. Аҗин Светлана, Бевина Полина, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Хальмгт 26 күн ковид-19 гемәр гемнҗәнә, эднәс негнь өңгрв. Хальмгин эрүл-менд харлһна министерствин то-дигәр 22 күн эдгв, 13 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 11-нь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Инфекционн больницар Хальмгт 263 күн кевтнә, гертән далн зун далн долан күн бәәнә. Городовиковск района прокуратур муниципальн бооцаһар авсн даалһвран цаглань күцәдг бәәдлиг шалһв. Давсн җилин ноха сарла «Берёзка» эрүл-менд батрулдг лагерьт тротуарн плиткс болн хаалһин чолу суулһлһна 1 сай арслң мөңгнә көдлмш кех бооца тогтасн билә. Күцәсн көдлмшин мөңгиг цаглань эс өгсн бәәдл илдкгдв. Лаганя района полицин көдләчнр зака эвдҗ, хар тәмкин зүүтә тоотс кеҗ хадһлсн бәәдл йилһгдв. Оперативн хәәврин көдлмшин йовудт полицейскин малын хошт 44-тә бәәрн күн 150 грамм үлү урһмл хар тәмк олҗ авв. «Гөрәсиг хамдан хадһлый» нерәдлһтә зургудын һәәхүл эндр Пальмовин нертә келн улсин музейд секгдхмн. Энүнд Әрәсән зерлг йиртмҗин зурачнрин ниицәнә гешүд орлцхмн. Һәәхүл цокҗ авсн 80 зургудас тогтв. Бамб, бадм цецгәс, гөрәсн, темәс болн нань чигн теегин зерлг аңгуд үзҗ болхмн. Эн зургудын ик зунь нертә зурач Һәрә Лиджиевин көдлмш. Эн һәәхүл нарт делкән зерлг йиртмҗин Президентин грантын көрңгин төсвәр кегдҗәнә. Гөрәснә то баһрҗ йовдл-бәәдлд оньг тусхах күцл һәәхүл тәвҗәнә. Эн өдр Әрәсәд 7000 гөрәсн үлдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.